Ngo aming v Tana Logu Tara, ngam diri labu kv Rachi Nampam, o ngo le puriang gv Nyoku tolo gv Sagalee Darbung, si Papum Pare jila, Arunachal Pradesh gv. Si ngulug Nyishi Indigenous Faith and Cultural Society, Arunachal Pradesh lo gv abang buru, o anyi berme nyangne arum so gu kv sam program sam mvjibu ngam ngo paya lingchol pagv dvnv. Nyiji niting lo atu atu gv chingnamam so tingka teka hel bingtul so si ngo ak mvlwg gari nv. Ngok niting ting se si heba lokam Sini la Bini nyu gv anyi berme nyu gv sangi gv changam ngo niting la koting tarinv. Sini la Bini nyu gv ane asi gariang nv dohi banyi, gariang nv kungv Sini la Bini nyu lingi banyi. O Sini la Bini nyu si anyi berme bri banyi. Sini anyi banyi, berme Bini berme banyi. O Sini Bini nyu gv. O kv si Sini ane bingdung nga tema, abu bingle bingdung nga tema be bingle lele lari banyi kv. Sini nyi o kv name anyi deram o kv ngam iking ngam poj tebanyi lokam. Ngo gv Sini ngo gv pupurar ben pekv. Ga be ga sang le. O Sini nyi pupuram poj tebanyi lokam, Sini gv ngo gv pumtup so nepkv. Sini nyi banyi ngam poj tebanyi lokam, ngo gv nyumyu gv nyolo ben pekv. Sini nyi dapo pecha ngam poj tebanyi lo Sini ngo gv pingtung ben pekv. Sini nyi o kv ngam upiu ngam poj tebanyi lokam Sini ngo gv runglang ben pekv, nyurung ben pekv. O alu udung ngam nalail Sini gv o kv ngv lodung udung alam Sini gv rang tingo un pekv. Ngo gv kv gv arang ben pekv, hel binglai kul ga kedab lungkia garsang kerte. O heb riri kunam si anyi Sini la berme bunyi bunyi. Heb riri kunamam anyi la berme nyu ngunyi bunye. Bunye alu logo lo ke he he rap mings gari kun. Anyi no nyi bingnam tema, ane abu bingnam tema. O anyi no nyi uke mabu ganyike, bingle lele bo gunyike, harap mings laikul. Donyi hingte lojo tolo saja ja ka mings rap gari kun. Saja ja rap mings gari kun berme bunyi ge. Alo ke nge, ke he he rap mings laikul, saja ja rap badang mings gari Donyi hingte lojo tolo. Saja ja kuname. Anyi Sinyi ludum pimu loko pimu. Loko pulu gari ku ludum jaling ja gari ku. Berme bunyi ludum jale ku loko jaling nyokma, loko jale ku ludum jaling nyokma, ebri rap gari ku. Ebri ri kun Sinyi nyupum nyurung isa lai kul alo ge kaji rorang lai kul, kaji rap ri kune. Usu su rap ri kune, ho berme bunyi lam rap kune. Nyaga abio be rialo gega be jarle gari kune. Ho Sini ge, bunyi ge, uke nge, ho bunyi uke gari ku nyi, nyaga le be angri ku nyi, nyi lege be, nyaga lege be, nyeme nge angku nge. Ebri ri kunam, ku anyi Sinyi, uke saja nge jaya paku. O gab sije gede be, nyeme angrap rinam, nyeme uke kulo, angkulo, nyeme nakulo, sebe ngam paga parap chodune, saga rangrap ne chodune. Ngul ge Sini bunyi ge, Sini la bunyi nyu ge, uke nge nyeme ngam Sini nge angre ku nge, nyeme sebe angre ku nge heke. Hogab sini paga ngam papa ku nyilokam, nyeme nakulo paga padu ku nyilokam. Uke ngu ku, ngulugv nasang gab social recognize, he ngulugv paga ngam pagv dukunv, ching dukunv, gotung gora nyori nyobia abang buru, nyangne arum ching dukunv, sulu, nyubu gv jikubo nyeme ngam hvgv dukunv. Hogab svbv si ngul gab achigo koido. Hvbri namv, ho lvgv bv hvbri tvr bas pikula. Anyi Sinyi la Bvrmv bunyi, bunyi kumdv mingsu kunamv. Ho kumdv kunamv Bvrmv bunyi gv alo kv gv Anyi Sinyi bunyi gv doorwtw kunv kumdv kunamv. Anyi Sinyi gv kumdv namv donyi yokangam, donyi hoyangam, ho donyi rwdw rwkungam, donyi pija rajangam, donyi tatu bambungam, vbv kv banyi Anyi Sinyi gv doorngv twi banyi kv. Hogab svbngv nvmvng nvsingam, ho uku tarngam, ho nyoro dvlri idunvkv. He donyi hoka hoyangam, donyi ukvngam, rwdw rwkungam, pija rajangam, tatu bambam dvl angkungv, he svbngv, hobu kv dvnenel angpa kunkv. Hogv ngulgv ukv gv, Bvrmv bunyi gv, alo kv gv, doorwtw namv, loku lomingam, hiru lomangam, mingdu riadungam, maji talungam, tasang talungam, maji latengam, he nyeme kvlamv ham doortwl angkunamv. Hogab nyeme doortwnamv, hogab nyeme ngv angri kunam tasang talungam. Ho so gu kvr kun nyeme nyeda angri kunam tasang talungam anggv namv. Hvkv hv Sinyi gv sorv ngv chvrgum kugab kv anyi ngv chvrgum tvl Bvrmv ngv ukv tasang talungam baal atu ayu gv anggv den kv. Hvb ripa, riming supi kula, Anyi Sinyi donyi pija yarbv, donyi raja yarbv, angli rikunanam, nyemo tukula, Bvrmv bunyi gv, ukv ngv, Bvrmv bunyi gv, nyaku lvgv, ukv lvgv, nyi lvgv doba tuku, alo kv nyulu, nyehang hang do tukula. Ukv gari merab gari kubo. Merab rikunanam, nyubu nyegamam bote lai kula merab kunamv. Ho me kunamv, pai mari kunam, kapa mari kunam, ho mimi mama kapa mari kunam, ho ukv gv nyubu ukv ko, pachung ku ko, ukv ho salam he ko, ho svbv ukv ngv Tayub ha kunamv. Ho Tayub chvr ngam naatung kunv tvrab gari ko. Tayub, no gv aso gv kepo gv aso gv ui ba pan asi, biungnam asi, biunglang biungnam asi, no hiying biungleri? Kv bingtam to ri ko, mama, ngo si uke ngusu ngo sudum sere tolo uke gv achi aming gv uke ngam ngo uyam biung sinv. Vbv ma nam uru uke si ngo, alo kv si uru gv pisi nam ngo hopi gv dul kaka ja mal no kepo asam. Mama ngam vb kayo. Ngo ku ukv gam, Sinyi ukv ngam kuma bv, ila ngam kuma biunglang biung pikun. Lo ka Sinyi ogo dopi. Tv ka kunamv Sinyi tv hingtv babu lv riang da pikula. Sinyi hingte babu riang da pikukv. Hvl bingri kunam, ja kunyi ma bv kunv. Ho donyi kichang kilangam ikyam bolai kula, svbv ru rab gari kunv, Sinyi nyiru kunv, me kunv, me kunv. Donyi hingte gv babu lv alo gv Anyi Sinyi nyi me pa gari. Hvbri lai lv ho sije gv dv ngul salam he ja kam. Alo gv ukv ngam, Anyi Sinyi nyi hingte babu lv alo gv donyi kichang kilangam kujulv herab laila ngul gv nyubu nyegam bu ngv ham nu kv salam herab nege den kv. Ho ngo sulu gv so niting gv tingnam si ngo gv hvtwla ho nul mvlangam ngo paalingcho lv pagv dinv.